Hastanedä, bolniţada yatardı iki pek-pek hasta adam. Birisi sordu öbürünä: "Ne orada olêr, pençeredä ne görersin?" Öbürü dedi: "O, burada pek gözäl şeylär bän görerim. Bän görerim gökü, gözäl gölü, insannar balık tutêr, uşaklar, çocuklar geler, kaçınêr, analar uşaklarınnan gezinêr. Bän görerim çok gözäl iş." Da her gün bu adam annadardı öbürünä, ne gözellikleri o görer o pençeredän. Onnar ikisi dä gezämärdilär, pek hasta adamdılar ikisi dä. O zaman ilk adam başladı haset olmaa, kıskanç oldu, çok görmää. O düşündü: "Bu diil dooru. Nedän ölä? Bendä yok pençere, a o benim komşumda var pençere, da o görer gözellikleri, da onun moralı, halı kalkêr." Bir gün o adam, ani pençere yanındaydı, başladı zor solumaa, üzülmää, pek kötü duyardı kendisini. Onun komşusu, göreräk bunu, basmadı, çaarmadı doktoru. Birkaç minut, dakika sora bu adam öldü. Açan geldi doktorlar, gördülär, ani komşu öldü, çıkardılar onu. O zaman bu adam sevineräk dedi: "Şindi beni koyun o adamın erinä. Bän isteerim o erdä yatmaa." Açan onu geçirdilär onun erinä, o baardı: "Burada bişey gözäl yok. Bu pençerenin ardında bir duvar, da başka hiç, hiçbir şey yok. Neredä bu gözelliklär? Bu adam bana annadardı, o görärmiş gölü, uşakları, insannarı, daayı. Neredä bunnar?" O zaman ona doktor söledi: "Senin komşun kördü, o hiçbir şey görmärdi." Çıkêr, ani o adam çıkardardı bunnarı, ani taa şen olsun ona hem onun komşusuna da. Da kıskanç, çok görmäk, haset getirdi ona, ani biri öldürdü öbürünü. Siz bilersiniz mi, ani ilk ölüm bu dünnedä, ilk öldürmäk bu dünnedä oldu haset, kıskanç, çok görmäk üzerindän? Kain öldürdü kendi kardaşını Aveli, zerä haset. Haset, çok görmäk. Bizdä, gagauzlarda, türklerdä var bu günah, bizdä dä, hepsi halklarda gibi. Ne yapalım onu? Pek ilin sevmää kimseyi, kim uzakta yaşêêr. Ama senin komşunu zor, zerä aranızda haset olabilir. Ne yapmaa kurtulmaa bundan? Yaşamamız raat, gözäl olsun. Sade Allahın lafında, Bibliyada. Apostol Pavli yazêr: "Haset olmayın, kıskanç olmayalım biri-birimizä, ama afedelim hem sevelim biri-birimizi." Salomon, Süleyman yazêr: "Aşaa gönüllük, o yaşamak güüdä için, ama haset, kıskançlık, o çürüder kemikleri." Eer sän annarsan, ani haset, kıskançlık daadêr senin yaşamanı da bozêr ortalıı, yaz bizä kommentariyalarda ya da mesajda K bukvasını, harfını, da biz yollayacez sana Bibliyadan nasaat, nicä kurtulmaa kıskançtan, hasettän. Kal saalıcaklan.